Kum kren manlo. Aini Sunday nai te chum cham lan khe, mari rajiu. Hard chicken. Hard chicken mane wi, layer chicken chiu-e. Niu kalam bam halo. Layer chicken chiujiu Pune ga phang-e, sisijiu tanra tanne. Chiutadi agu local gu kumjiu chiu-e. Chiubidi namdung lengra tanbi chiu ni makjiu meatballs kam map niu lengra sa. Chiujiu iron ba bamde, haisiniu karam pisiu iron bo-e. Ngari kengzum chiu tiklili. Haisiniu aleng-e, thiura thiubi bo-e, haisiniu papa leng, papiu leng sa thiura mile, aguniu fire, haisiniu liangtu nang, kaluang aniu hungkhang sa, liangtu nang-e, niu tum ningtao-e, thiutu. Te chum cham khe mari ra sa. Susu thai son kheng thiu ralo. Ni. Okay, okay. Isha ni kheng thiu. Let's pray. O God, you are the truth and knowledge of all knowledge, bless our studies, which we consecrate to you, enlighten our minds, strengthen our memories. Amen. Amen. Chum cham khe cham thiu mari ra, chum cham khe just pangpang time pass kam ja thaini Sunday nai. Family te chiu rongbo. Thiu chiu rongbo jiu mari ra cham lan khe chiujiu khaibo-e. Niudi niu kuang lu palo, chum cham khe chum kha mai bam sira sa. Chiulujiu de kam kam gan lang chiu karen lo thainra. Kaluang lanra, chagan nia kengbi de pijat pijat chiu bam talakge, chiu wi bam talakge chiu ning-e. Outside lam lungdungdi thaira di chiu ralo, agu local gu store ami bam karen bi di sa, Delhi kumbo, hai Bangalore kum ga ramra keng keng phang thage. Aliu Pune gadi phangra phang ni chiu-e chiudi aliura tadjiu makge. Kumbo aliu chiujiu makge. Chiu-e. Chiu-e ma. Chiu hom ma sir na. Oh, aliu di chiu hom no. Chiu-e rabo-e. Chiu-e rabo-e. Layer chicken se pabum kamshat para pabum bamniu niu bo-e. Thaidi pabum bamniu-e. Niu kalam hard chicken chiu kuma lo siam dong. Hard chicken ra tam thage layer chicken chiu bamma, masra haise hard chicken chiu kura ma. Di chiulo niu chum tai ma layer chicken agu lo, local gu simple point gu tan tan bo-e. Local gu kumjiu chiu wi-e chiu thera local gu suangdi tanne. Tanbi di chiu wi chiura ma, aliu ira chimi katanbo chiu nibi di sa, aleng ra chiu sa makge. Anai paka paka ga lang chiu chiu bo-e. Thank you. Thiu chum cham khe. Yo. Wi bamma? Wi bamma? Aunty, uncle. Aunty, uncle, apao, ape. Chaka maidung, aram liangdung, wi kren bamma? Chiu-e. Chiu-e. Yeah. Niu grumpy. Tingwang tu di se ton kiu-e. Family. Suan bam de wang truang ne. Katiu, tiu truang phangbo. Tingwang niu hapta khat. Danai gu hapta ga sine thainai gu hapta ga tang. Kamtiu dam jang wang tang. Khai lambi jiu. Naliu di kamtiu wi karen bam ram lum-e. Tingwang niu kamtiu tu. Kadam khai sanbo pithiu milo. Karingting chiubo hai. Tingwang niu makjiu. Pumtan khat da hai. Tingwang niu karingting khai san kam khaijiu Tingwang niu tu majang khaijiu bambo-e. Patu thuon bui siak khe chiujiu. Tingkhai lan ni-e. Chiu-e. Tingwang tu thuon kiujiu chunwijiu kadihpiri lung haijiu. Khat khat tu kungjiu lungra pageng bamme, manmara pageng hai-e, maitu phuikhalara pageng hai-e, sise aleng gengsuan makge, maitu kasa kamra khantiara aleng gengsuan makge jiu, sisuangra, maitu lungsa sijiu, maitu zanchiu sijiu, maitu kawibo ladin khai sijiu kalungse withu-e, ginai-e, sisiniu liu mathiu, Tingwang tu thuon kiu, ronna makjiu khat khat tu kungjiu jiu. Kawi, kawibo khat khat tu ra jiu lung khe. Chake ja, chiu wi mu ye. Chake ja. Tura tu ma ne, tu ba? Chiu wi ya. Chiu wi wi chiu wi. Family khat thiu chiu wi cha, chila jai to. Nao kina. Sisa. Khat thiu mi lo. Pui he ne. No, no, little, little. No, not too throne. Khat thiu mi lo, no, nai. Just little. Ai se. From here. Kina se. Sisa, Chabang cham, ane di dinkhai bambo. Chabang cham gu 2 ga, gu 24 gu me. Nao kina khat thiubo, Adam nai Eve tu hai, Tingwang niu damlu sai ga. Nanai hai khat thiu mibo, nanai hai khat thiubo chiu se, khat thiu mibo chiu ri makbo, tachia ga di khat thiu mibo chiu we. Tachia ga di, achia ga di khat thiu mibo chiu we. Chiu sai sum nao kina thiu mi chira. Khat thiu mi sai gara, alungchun se, katam bam nan sui lakge, chiu ne tu we. Nao kina, nao na thiu mi sai ra, kaki lungchun di bam nan sui lakge. Amik phui di ga di bam nan sui lakge. Alungchun di bam nan sui lakge. Angam kam di bam nan sui makge. Chiujiu nao kina hai khat thiu lunglo chiujiu tu lad tikhai. Chiujiu aliu kham thiu chiujiu lung di bamme, chiudi lungsan na bamme. Kan na di sara kadihpiri hai. Kasa di keng-e, chiu bam dadi, Tingwang kum lu hai mi sara family hai. Nakhat nakhat ga wisan da. Tansanjiu Tingwang khuga, Khrista ga lungsanjiu lungsui-e chiubo hai. Bible ganiu tanjiu dinlen khaimi kumjiu, karai ga, Christian thiu karai lungda se lungbo hai aliu ngaokamjiu sikamjiu bammibo-e. Nang dinda. Family lamga. Ji-e chiu. Khat khat tu kungjiu sa, khat tu khajiu, khat khat tu kawibo ladin khaijiu sa. Nao kina ra lungra pageng bamme, mainiu ngaosa mi makra, mainiu khantia mi makra sa. Kanlo chiusira dihpiri ga nao kina makbo di bamlo Tingwang niu majang lung aruang raleng pikhai sisa, kasabo tien raleng ning makrabo-e chiu dinkhai ni-e. Thadao news ga padbo dane, Pune gadi divorce rate sisa, nakam cham kara kumjiu 10 to 15 court case leng wang-e chiu-e, divorce rate si keng mibo di kanlo chiusira tuhoi gu kadihpiri gu lunlung se enjoyment chiu maksira chiuralo. Lung aman diang nibo, maksira maima ga kamnen nibo, kahem katanbo sa, nao kina, khat khat lungchun kam kim ta mibo, khatniu khat tu, di chiuralo, khatniu khatniu lu kani ga lungmeng tang lula mibo sa, kumsi keng mi thage, chiusiniu divorce rate si keng-e, Pune gadi nakam cham 10 to 15 kumbo wang-e chiujiu news ga rao pande sa, bidi, aliu cheksinjiu dihpiri ga leng ronna maning lu misa, lung makrabo-e, khat khat tu kungjiu family kawibo thiujiu lungkam raleng thiu mtan khe, kheng thiu mtan khe, kasabo se tu mareng lu misa, kawi tu ronna lunijiu lungkam khe, chiusi dintao khai-e. Sichiu dinlam kumjiu, Bible niu di dinbo-e. Exodus gu 20 gu, dechiu gulo, 12 ga majiu. Apuipiu tu di chakhuang thiulo chiu-e. Kalu se di mibo-e. Anao nai akinna ra pum khat thiu mibo-e. Jai khat thiu mibo, chia khat thiu mibo, chia di khat thiu mibo-e. Become one flesh chiujiu. Achia di khat thiu mibo chiu-e. Chiudi Bible niu di dinne, apuipiu tu di chakhuang thiulo chiu. Haibo nia hai tatuang rabo-e. Ai anao thiu misai, anao tu kungbo. Akinna tu kung hai. Kung chang kungjiu khat thiujiu lungse khat di. Nia gasiniu. Nia gasiniu. Apuipiu tu chakhuang thiubose tadi hin mi makrabo. Sise balance thiu sirabo. Kasiamaidung ra paliu puipiu tu ronna chakhuang thiu luna paniu nao tu ngao khala. Chiudi bam tan. Sikumdung hai kale se pe tanbo sikumdung te. Akinna, aki lam tu ronna, puipiu tu ronna chalungsa mi, anao tura chalungsa bi ngao le ma. Anao tura biu dap mai di bam, mara wara kasa kam lune, mara mai map silo kumbo bam. Kachia khat thiu misai di, chiu mai mara khat to. Dechiujiu khat thiujiu lung misai niu khat khat tu ngao khala ma. Chiuse kengga si ai maning suibo bam. Sisiniu, apuipiu tu ai chakhuang thiu bam tade, anao tu ngao mala lune chakhuang thiu sui makge. Sikumjiu, anao tu ai chalungsajiu pum khat thiu mine chiu don jengniu, apuipiu tu di mareng sun makbo. Sisi nia se aliu, aram jiu, Liangdong jiu, the family thiu kare makbo, thiu makham, the thiu ran ram kare mam sai sujiu, haichiu balance su sirabo. Thiu si maksara, apuipiu kak lamjiu ai sa mi, si the problem. Anao kaga ai chun cham mam sira tachia khat thiu lung le chiu lung wan tang rabo. Sisi problem ti tiang tu. Sisi niu, hakum mago se maning kumao dung ganiu, nao na ta ta be keng ta tu se, ai ngaojiu, sijiu bam mibo-e. Sisi ai kam thiu ning ting he, jiu ta ding he ni ye. Tingtu chakhuang thiubo se, Bible niu de lunibo-e, siron makjiu, maitu lungsa sijiu lungkhe sa, kasiam ra thadao gu ringting gara, le lungkuime, lungkuim prai pao ni-e, chaka ni-e, sa. Kum di keng-e, le lungsa bibo, point kha suan sa bi, ntura usit makbo, look down thiubo sa. Liu leng chapiang khat di, khe khai ma, sa. Khai lam sa. Chapiang khat di, tadui pisa khaira leng, aki ga tangut khaira pi makebo, khinbo sa. Sikumbo treatment kasabo pibo. Le lungkuim wang sira, liu ju thiu lujiu, liu tu seba langba kam nibo, sa tadi kui sot thiu lan mibo, sikum mai di keng kaliu thao dao-e, dihpiri ga lung hai sa. Chiubi di, asuang wi kiujiu Tingwang niu mali malanbo sen lan pikhai mi ntura, ai chalungsa rabo-e chiu tadi, chakhuang thiu rabo-e chiu tadi, paliu leng ra bam mibo-e sa, ai wajiu kapi san lan ra ha-e, nkha san lan ra ha mine sa. Chiu tadi, suang suan bijat, sa bijat maidung tura si lujiu paliu tu lungsa san raleng geng bamme, siron makjiu paliu tu respect pikhaibo, paliu tu nkha khaibo, janchiu khaibo sa, akhi khaibo, sikum si aliu kamsan ra geng bamme, lung kasam tu ngao malap sui makge aliu sa. Lungkuim tu ronna thonjiu, lungkuim tu ronna respect pijiu chaka thiu sui makge, sisi Tingwang niu luni makge sa. Bible niu di luni makge, lungkalam tu kha khaise patu kha khaibo-e, kasuan kasam tu lungsabo se patu lungsabo-e, chiujiu sa. Tingwang niu di din kami kumjiu sa. Aliu suan sa, suang suan ne sa ye, lekang sen chalan lamga wasi makge, lungsa ye, paliu kilu ke tap tap sa ye, chiujiu ai ngao mala marabo-e. Suang suan bijat, sa bijat tu lungsa san, lungsa san step by step sa, sikiu raleng geng bamme chiu dintao khai ye. Agu experience hai suijiu share thiu khaibo-e, niu ra di chiu maninglo. Sikum si wira masa ralo, sisi ai kamsiak ra thao-e, Tingwang niu di sisi masen-e chiujiu ning-e, Tingwang niu di masen siakbo-e sisi sa, siniu aliu khat tu khuang thiujiu lungkhe sa, lungkuim ju ronna thiujiu lungtu khe chiu dintao khai ni-e. Concern nang suaina, dekam subject tu ba exam Tuesday night, nang Tuesday night exam bam ja? Yo, bam ma. De subject niu? Computer ye. Computer ma? Oh. Nang ra de subject lo? EVS. EVS ma? EVS ra environment ja? Environment gu subject suaina ma de dao lo? Tuesday. Suaina ma? Tuesday suan ne. Oh, oh, suan ne pa ra ya. Monday ne ma? Nari palun palun kha? Ari pa ye. Palun ba? Palun kha ma palun ma? Palun ye. Palun ne? Oh, kam si mu ya. Uti lung ra? Yo, idi palun boy. De subject? Botany. Botany ma? Yo. Botany ga de kam gu topic ne, de gu topic ne interesting thiu tu lam ne. Botany ga anatomy. Anatomy ma? Yo. Oh, anatomy lam ga de kam lo. Chakao pina gu structure di ma de tulo sise? Yo, paniu gu structure tu bai. Oh. Ai, na tingga, ari kati khang, silu mamao lam tekeng ga. Anam ko na si nam bo. Atu de dang kati de ti khai de jang ne, te dai da. Mangai na. Ni to le ma. Anam to, ari kati ga sina, si la no. Nam tu, ari pali khaibo sina padao lan. Ai ning tao kamao lam da. Ai men, exam tha, tanai do. Kakinabo exam ga, grammar i katibo exam ne. Pati kati kha de, pene kati kha de, i ne kati kati keng de. Easy eh. Oh, easy eh. Mala juba. Grammar se. Aina tingra pangbi ti sa. Aidi gen tama, ojam ne kati bam ti sa. Chiudi tuhoi, hai nam tu kati tingning ga, aidi keng learn thiu-e grammar thinpiu rabo, ji bajai, past tense sa, future, masra, adverb, adjective, kumram hin si sa. Aidi hai tu-e, chiu sen, paniu tu kati bon ga, aidi keng learn thiu lu-e. Namdung school ga, class ga, top wang bam ma tare, wacham hai. Nakha ga ningting dao bam sara. Chulun na paniu suat ga kamsi bam sara, sisi wi de. Yo kam majiu, ari pa majiu, wa pa ma sara, sai. Chiudi hai nara, Tingwang lungse dira class 1 run kha bi de. Oliu de patu se. Tanjiu ari pa ra ne. Force to. Chun ngen si ma de force thiu kum ha bo. Paniu, khatnia kamsi lu sura sui me. Ainiu kati khai kamsi lu sura sui me. Pa karabo nga sia pa khai lu sui me. Poina. Menglu niu rao sui bo rao khai lu sui me. Siga se paniu kai khat kai khat ma rescue khong wang kum da de machun chun mai. Chide. Thon sem ra class 8 kiu mi sa je final pa thoi class 8 gu tha class 9 kiu ra sa ju ja. Patu ra poina. Sit nicely. Ari pa matan na ne kachu chu. Ye kasuat ga, pa ne kamsi da sui de. Ira la lu. Lu khai, sisna. Namai chiubo hai. Ari katibo chiu de, W lu na, katibo de, gai ha. Chui. Paliu suat ga, kamsi sui ye, chiu lu khai. Chui ma? Chui ye. Chui chang, chui chang. Chui chang. Agan. Lagan na. Mummy kamsi ye. Thank you eh. Thank you eh na. Kamsi ye. Khaini Sunday nai di kam kam gan lang chiu lo niu ra. I salad. Kaya? Chicken. Meatball. Meatball. Rice. Rice. Chiu boy. Chiu boy. Chiu boy. Nagu chicken meatball se chicken ma, kabak jan ma? Chicken. Chicken ma? Chui ba. Yo. Ngao leng khat ga, nagu meatball. Tinglo nai, boy, aram liang dung leng de ding khaini lo? Boy. Yo. Nang aram liang dung leng de ding khaini lo? Apao, ape, aunty, uncle ram ja, ai kam ram me. Liang dung keng, aliu tu phui dao bon ga nang de ding khaini lo, nang di sila ding khailo. Ui, je bam lo, je din. Ui, je bam lo. Je long lo. Arik pa lo. Arik pa mui lo. Thank di thiu pa ra leng sa. Thank di thiu pa misra. Mai tu kha sui ye. Lungkalam tu di kam kha sui ye sa. Sisniu, thank di thiu pa kren leng, liam na dung rik kati mui lo, chara tu si ja kadin piu ja lung kren lo. Chara tu si bo chiu hai. Maning tao ding khai na. Ai chara tu si, ai chu tu na, si chang si dao lo, chiu chang. Atun lam na de chang ngam kiu ra tu na. Chara tu ai si mi gap chiu de nga chara ra. Patun lam jai niu kam sui ha kam kiu mi ra. Chiu de ai tun lam jai niu de kam ngut ra sina. Patun lam ra kam ngut ma niu chara lu turun pi kam ra wi chiu sira. Chiu wang tang lam ra to. Chiu lai jai tu jao sao khou niu. I jao sao ta mai ne. Chara tu si mai ne. Chiu khai nai se. Sai se chara niu. Okay. Nang chara tu si mi sai sui ya. Chara niu. I niu tu kha khai mi ra wi chiu se. Chara se chap ding khai ra de ne. Chiu de patun lam jai niu ra. I di chap ding ra wi chiu ha sira chiu. Jao ning ning ngao khai tu, jao piang ngao khai tu, pa sani lam ra tu. Si sui ma bo. Siniu atun lam na de ngkha ra bo. Siniu wi ga ma ha English gu proverb khat ba ma. God helps de ngao ha bo-e. God help those who help themselves. God helps those who help themselves. Tu se, si ma ji bo. Tingwang de atu kha khai ra ne, pa chap khai lu bam da ai ne atu kha ma am sara. Sira u kha wang tang si lak e. Siniu khania kang part ga mathen na bo hai se. Degan ra Tingwang ane pumtan pi khan to, agu pumtan thin piu ra ne. Alungchun thin piu ra ne. Arun na tu, wi gu English la ne din ja, free will pi khai bam to. Siga free will se, ai na thin piu ra, na thin piu ma na, siga se, Chun maning thiujiu Tingwang tu ronna malum jiu-e, chiujiu Tingwang tu ronna mangiu khai luna, atu lam kam mam chiujiu wangtang lani. Sikumjiu, sise kasabo tu ronna mai, ari kapa-e, chiujiu lajalo. Tingwang tu ai ningting pikhailo, pikhailo, chiu Tingwang ra pikhai de. Si ningting se ai, dise phiu rabo. Tasi ningting ari kapa-e siniu. Chiu maksara mai tu katim la king ga siniu. Maksara mai niu wa kasi niu kadim ga king ga siniu parap siniu. Chiu wana mai niu wa kasi kadim ra king mak mi. Ari pam ke mi. Chiulu niu ningting phiu mak sara chiu ningting Tingwang pikhai se chiu delo khun daola. Sikum niu hung wa khatdi bam cham ma. Ka khang haipiu Tingwang tu tung kha khai lane, tadui di mting ga. Dui di jun jiu pakiri lamjai khang luna, wi, tin kuang ri lambo khang tao bam ting ga, Tingwang niu kha khailo, chiujiu, pakheng thiujiu, Tingwang niu helicopter langwang, jahaj langwang bide hai, tuang lakge naniu gu helicopter, naniu gu jahaj kara tuang lakge Tingwang niu tu kha khai mra, chiu khon khon, last ga tadui di khang jiu, mai wang tam jiu, pa tadui niu, tu pon na tam jiu, khong na tam jiu, pa sai khai cham ma. Sikumjiu, Tingwang niu wi jahaj langwang di ho, Tingwang niu helicopter langwang ting pa tuang ma tam ni, sura si amao to, agu suan to, siniu ai Tingwang tu bless to. Sikum sai da din ningting wang dao lak di bar bambo chiu mai na chiu hai. Tingwang tu si-e chiuda kam si si luna atu lamjai ra pai bo atu lam awang tang kuma bam ji makge chiu di lu khai. Tingwang niu atu kha khai leng ai kheng di thiu rabo sa. Chiu tadi kheng ron thiulu niu action thiujiu tad kiu maksara. Ai tao chang tao ga, wa kui palu ga chiura mai chiubo sa. Isiniu, God help those who help themselves chiubo se. Ningtao zuzu-e aliu tu da, school kiu kem ting ga, sir dara na sa. Haise din din ne chiubi de ira patu maningtao lu niu haibo gu lad se anam tu di kati tibo-e. God help those who help themselves am ji siabo-e sa. Kam malu niu Tingwang niu kha khai mrabo-e chiu tao rum ke bam sira sa. Dega niu kha khai ralo chiubo amazing then ngam lai chiubo sa. Bide kam tron jiu Tingwang khuga kheng sira. Sise pikhai sia rabo-e chiu se jaolu niu kam sisa. Sise wibo-e. Example ga, sumai na ringting kasiamra, suan suan kapjiu, kadung lujiu, kheng thiu jing sa, kumai di hamai di pri ga. Chiuthera, kangam kamra, maitu lungsa si makbo, maitu kha si makbo, maitu khantia tanbo, cha, maitu man makbo, sikum siniu kenglan chiusira sise de gu pageng bamlo chiubo sa. Chiubi di, kheng di thiu rabo-e, ra tu di si rabo-e, chiuthera, Tingwang niu lu kani se, kam di kam pad rabo-e sa, ai lunglen rabo-e chiubo, sise, thiu kam ra pageng bamme. Maniu Bible niu kheng thiu tanlo chiubo-e chiujiu kheng ronna thiu. Bible niu chara tu malumlo chiubo-e chiu malum cha malum bam misira sise, de gu pageng bam ralo cha. Agu makum ra si maning pad pad lep kak kak ra. Ai Tingwang tu ra khai rai thu rabo de, pon chang na. Chiude, angam atun lam tade fail thiu sui makge. Atun lam jai de kamtang kuma wa, bam sui makwa, kamtang lam ngam rabo chiusira. Yo kamtang lamjiu, mara kam kani kam de pad lam sira, Tingwang gu pachun ga, puiki le khai lam rabo kaki lam. Ai, kam kanibo, si kamtang lam, lumak mi bam de kaki lam pui le khai lam rabo, Tingwang ra, aleng pui, khat ha mide khat se, paniu le khai lam rabo. Chiu kumbo bamme. Chiu dadi, kam maniu, Tingwang tu ronna malum khai jiu-e chiujiu, Tingwang niu kam khum khai bora la. Sira wangtang si lakge. Chiulade tu chalu kabi khao tadi, chalu kamao khao tadi, chalu katap khao tadi, di macham-e sijiu, mathiu ne macham-e. Tingwang khuga mangiu khai-e, chiulu chalu ra, chalu ngam meng kam ma. Tingwang niu bi khai ra mak chiula tuda. Tingwang niu meng la ma khai ra mak kida. Sisiniu, pagu part hai mathen misira, agu society tade, agu family tu wisan kam ma ba, chiu malumme. Daniu gu hapta ga, kabang zan lang chiu-e. Thainiu gu hapta ga, reason lang chiu lan. China gu hapta ga, din lang chiu rabo. Bangen di phangbo-e. Liu, rulu, got masan siak ni sa. Ainiu lukni gu piece, piece kase. Dan khalu ni zon boi kg ga 120 kume. Chu kg kak, ga? Kak kak ra chu samai anai ra chu 1 kg kumbo cha. Lu luang lang chiu cooker ga ni kep lu ni cha. Chu sama le ne. Kak kak ra cha kabang ngen de. Kabak ngen kumga. Kabak mao dui khai luniu, poina kha, langpad se. Chiu tao lung kha niam chiu tao. Sise dana chiu khai lun maning tao, chiu tao, chiu ye na. Sise lang chiu lam tai mak e. Mainiu langpad chiu tao lale. Chiu ye mai sa. Nangniu si hard chicken chiu ni thane. Papi pom chiu bam ba. Kam si chiu e. Aliu gu video dane karai gu lam phui khai mai, comments kui kui pi khai mai, subscribe thiu khai mai ja, thot khai bi mai, aliu walun ma bam tadi, mai kum tang ma ja, aliu sonsa bam tadi, aliu gu video phui ngao dao lu ja. Kinam kam mui ye, lung mui ye, chara tu sijiu lung bamlo, chiujiu kathot khai bi maidung ja. Niu thiu tu thon kiu e. Thon kiu e, naliu tu chang e. Kathot bo chiu hai. Keng ra pageng ra bam mi cha, aliu tu kathot khailo chiu gu ru mak thia. Aida naliu tu kathot khai ni e. Kathot di kathot ba aliu. Kathot ma chiura hai. Liang gu video rammai, mara, YouTube kumga langkhang ram tade. Aliu, like kumdi khai tan dan bo-e. Maksara, comment se pi khai khai bo-e. Chalu YouTube pai mung tu dadi khai ye, wa matha lui tu pai mung tu dadi khai ye, maksara love song dadi khai ye, akam lui kum dadi comment pi pi bo-e. Maksara, wa katam tambo mari kadinbo, maksara, chara kikiubo, Golden Jubilee kambo, Jubilee gu video ram tade aliu comments pikhai, like di pikhai, bo kanra aliu tu phui tuang bamde. Aliura video YouTube kum hai, paneng paneng phui mak-e. TV ga kam thiu khai lun ne cha phui tuang ra. Phui tuang ba cha family cha tao lun ne phui tuang ja. Cha sak ja tadui sak ja. Duilum sak ja phuibo cha, family tao tuang lun ne kam hai tanna chang tanna ba aliu hu ra. Achiu di chiu tuang juju ba hai cha ja. Ai, wasi mak bam tade. Ai Liangmai tu de support thiu thiu bambo-e. Aliu gu ra, tura kiu kian jiu, kamkhai khelo chiu kumde khatde machun di hai. Chiu dade, aliu dade, chalajai tu, formal thiu luniu ai, agu sermon ram kumbo, maksara, agu seminar ga paper present ga kam rammai, mara, kasuk kasuk ga research ga kam rammai, tao luniu mari din sara, naliu di boring thiu rabo, kengkiu tang laro. Chiude, katiu sa tiu tingga, nakhat ai mari din kabam gu mari hai, naliu di dinkhai tingga, naliu khangla khangnia ne ra lu tao lu di sune. Chiude, khangla khangnia ne ra pageng kahabo-e, si kam bamme, chiudi lubo-e, kasi kamao mari makge hai, kasan mari di ma, kaguang ba mari, kamthiu na si ba mari, yang e, chiudade, wi da kumbo hai, ai dade, lungsan na pageng bamme chiubora, maniu na dintao khai bamde. Thon kiu e. Yo, thot khai bi man thiu tu thon kiu e, kha kha leng kheng thiu bam kijiu. Karam pisiu. Karingbo chiu tao majiu, siu kangkibo sa, last year gu chiu tao e. Kap kap chiu aliu pung khai luni sa. Khaklan lu, chiu luni suang lu, chiu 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 e. Chiu wi e kumdi. Chiu wi e, chiu wi e. Chiu wi chang chiu wi e. Chiu ke di chiu wi. Pikhai man thiu tu thon kiu e. Chagan di chiu wi. Chake di chiu wi, karampi ke cha, karampi si ke, karampi ronba. Ai, chagan nia, tade chiu wi e. Chiu dade, haikum sa, mai ram mai di gu chagan nia bide. Haise, har ga khai lu na kam pa mu bide, haise, alung chiu zu zu dao la bu sa. Wi paka khat once in a month kumga, tadao tingga liu khaibo cha, chiu khai ni zu ja. Hai Liangtuang ra organic Kaluang tamai lambo. Chiu di wi ye. Kumra chiu wi, chiu di wi ye, agu organic gu kum sira, Kaluang lam kum sira. Chiu tadi hagara pesticide rammai khailu kam pa bijiu. Chum keng sa chiu leng sa diang asnu wi kiu ra ha ra de. Asnu kap kap ro na chiu dao e. Haigu chapiang sa tamai ga, apao gari kham kiu dukan. Nai ba na hu dukan ga na liu ba tamai bazar ga nia. Dana Kaluang lang wang tingga. Hai piang hai ngao chang ngao ye. Masen chang masen de. Akumbo piang keng marui hai nibo sum madai. Nga that khoi ra kharun na ba ra bam ne. Kharun na ba niu bo, piga, anai leng nia lu ni the za. Dui lum suan bong khu sak sak bi the za. Ti kharun ba niu ba. Nam dim sen ne, da olden days ting agu purana, apao pe, mathin lung ke niu zang za, kabai piang. Mati nam ram dim sen bo, sisiniu liu gui tamai ga ne. Niu ra te chiu lu niu di kam gu kam kam lo, dui thiu bo sak ma, green tea kumbo, masra gu local gu tea leaf kumbo za, organic gu sak ma Kaluang nam gu di chiu kren lo. Kinam ra, te chiu lum sang, green tea kumbo, poi poi na khai lu sak bo, thiu bo za. Masra Kaluang la ni hung khang bo cha nui za, chikum se poi poi na li khat li nia khai lu sak bo, dui thiu bo ga. Chiu se kam kam me khang thiu za te chiu lum sang za. Chiu za leng wi chang wi ye. Digestion di wi ye. Constipation ram di hai ye za. Chiron ma jiu agu fats ram di burn thiu bo, dui thiu bo, te chiu peng lu sak si za. Chiu si ni niu di dui thiu bo, te chiu peng lu chang sak lo. Chiu sira niu gu digestion system di wi rabo-e, fats ram di burn thiu rabo-e, cholesterol kum di kiu kenjiu ku lakge za. Chiulu niu toilet kum se regular thiu tad rabo-e, chiusira niu gu complexion di wi rabo-e, healthy thiu rabo-e chiubo za. Sisiniu ti chiulu machang dui lum kumbo, mara tea leaf gu hot tea kum ram sisa, niu di sak zai thiu raleng kamlo chiu dinkhai ni-e. Sise ki gu experience saisuise wichang wi-e za. Ti chiulujiu desserts kumbo, pudding kumbo za, fruits kumbo, cake kumbo, rasgulla, jalebi, kahum ram se chiu ni mane ti chiulu ni za. Sisira chiukhai sira niu weight gain thiu marabo-e, niu se niu mai wi marabo-e za, niu khaodi marabo-e, niu bumdi marabo-e, digestion se wi ta marabo-e za. Sisiniu kasa kasabo sira pot keng parabo chiubo. Yo, once in a month, twice in a month kumbo, function kumbo tingga za, poina chiukhaibo ra wadu makge chiu tadi, ti chiulu ra kasiam ra kahumbo chiubo. Kumse habit thiu mane chiubo za. Sise aliu wi makbo-e. Aliu ra function bam chiude tadi chiu tai makge sikum ra. Yo, chiujiu makbo-e. Siniu, te chiu makhaga, soup kumbo sakrai kumbo tadi darkar habo-e, pageng habo-e, side. Sida wan kamdi mane, chang kamdi mane bo-e. Ainiu chiu karap chiu wi chiujiu te, tadi chiukhai masubo-e, soup chiu railu, te chiu lanu, paluna, wibo cake ramme, kam kam gu ha, rasgulla ramme, jalebi ram chiusa, aleng wi gu khat habo-e. Sise ai si rabo-e. Sisiniu, aleng wi map saisui sisa. Pageng bam suan makge, standard tha kam radi sa. Chiudi aliu ra maitu dinner leng, lunch leng invite thiu tingga. Sikumbo pudding kumbo, dessert kumbo, fruit salad kumbo sa. Kiu kenjiu aliu ra wati liu tai makge. Angam di kampu-e sa. Pawan di hai-e, expensive di thiu-e. Chiura na makjiu, mai wang tiningga akinam ra ki gu, akinam niu kambam kum gapjiu green tea kumbo sa. Green tea kumbo, masra Kaluang lam gu tea leaf kum sisa. Sikumse tadui thiuga lipad pikhaibo, sang chambo sikumbo ga kamme. Simple ganiu sa kinam ra kam kamme. Mai sang mawang tadi khatdi, dede lo extra pudding kumbo ram sa, sweets kum ramme. Wa pin tai makge, niu di try thiu matailo, ali matailo, haise wichang wibo-e digestion system leng sa. Chiulu niu dui thiu se sak ngai mane, dui thiu se langlu sak jiujiulo. Kanam khat dinkhai la nim niu. Katiu sa kathiu ra steel kuang khailo. Mara kumbo glass kuang ga, mara chagam kuang kumbo khailo. Wa plastic kuang khai mane, aliu plastic kuang di ma. Hai plan lamniu plastic la, siniu palung lamra steel bo-e. Siniu thiu kajiu ra plastic kuang, plastic piang ramme pon mane. Tadui kumbo plastic piang thin mane, steel piang thinlo, steel kuang thinlo, steel gu thinlo, mara kumbo chagam gu taniang thinlo, haikum ramra aleng sa ma-e. Plastic gu ramra cancer wangchang wang-e, chiujiu mainiu din bamme, aira sikum sikum bam kum makge, chiubi de sikum ganiu pon saobo, pon chiubo kumbo khatdi kam mane chiujiu dinkhai ni-e. Sila jaitu haikum ga ai chagan khailu niu siang kinung khun ga ra ngao-e. Kumga chagan khailu niu kathiu ram paibo kum hai, haise plastic hai. Chemical reaction kam tingga cancer, aleng aichiu khai tingga cancer kum wang-e chiudi din-e. Sisiniu akumbo plastic wangga kathiubo khai niu. Thiubo si sa, thiubo khoi lo sak khai bo se mane. Khat kam mane. Nam nung ne de, water bottle kum da de, kagibo dui khai lo, kalumbo thiujiubo khai mane. Kanjiu lo sira, si plastic bo, parik se, chemical se nam hu wang tingga nam hu de cancer wang de bui, sisa mai ne, kadin ba bamme. Ai, sikum de, si lu ne long su ye. Nang kan onion nang tu ngara. Chiu chiu kam lam chiu, chiu de. Chiu na? Chiu len khai. Like and subscribe. Like and subscribe di kam khai lo, ngao kadaomai sa. Aliu mari ra sam jap kap ka ga chiu khat khat khu ga na kui lan chiu he. Aniu tu di ngai mane chiu len khai bo-e. Kawibo wati hai aliu gu sa. Mam ta di pampang chiu remembrance len khai bo-e. Niu phuidao mai bam sira like kam khai lo, thuat khai mai thiu tu thon kiu e, niu tu thon kiu bamme, aram ning jam lam ke suniu di subscribe thiu wang bambo, kum ram ngao khai mai chunwi ye. Ya. Aram ning jam gu church ma thiu loi mi se. Ya, ya, thiu loi mi. Ngao ye, church se, di song thiu khai se, aliu khai ni ngao e, mai chunwi ye. Aram taning jam, taning jam de, matha mui ba nam khat le. Ja, wa kasi ma Christian di thiu rai thum nam de. Aliu phui lo ne, aliu chunwi ja, matha mui ye. Aja ja, aliu liang lo hina, matha ra bo-e. Ja, maning ning bo-e. Na, mapiu na dong, mapui na dong, na pa poi dong, mathiu, chalui thiu cha. Aliu kalam jai, phui khai de. Akhang liu nung de chalui thiu ke nung de ke. Lam pakhai keng ga, church keng ga. Church keng khara nam nung chalui thiu de ngao mai matha tingga. Chide si ning jam kumbo, nti ram kumbo, thalon nam jai hai hang nam dong nam rong pam ni ra. Sikumbo matha mai matha sa ngao ne. Oh, jise je matha hai kam thiu matha ra no, jise. Ai dan na ngao hai lo to kai ting phui lan bamme. Liu phui su bo-e niu, ram ning jam, nti ram nung tha mui sa, mui rongpa. Em rongpa. nam, nam. Niu kam mui bamme. Ngao ye. Tingthiu hom ne hai Pune kara cha. Summer se wang jat bo, katam ram kasong cha. Tukhoi se March, April, May, 3 months se. Summer tan tan se rabo. Chiu saiga June ba misra, mai katam leng ke summer hao ting se. Thakara agi ri, ri cha aram lang kum ja. December, January, February katang se chiu agi ri, ri. Kiu kenjiu agi ki chiu di ma sa, bamwi sui sui wang rabo-e. Bide summer se majat bo ja hala. Niu ko summer hao ne. Chiu de. Ram lam ra, dekum paren malo summer pat hao mi ma. Aliu di nai khat ra taki wang ne. Aliu thiu dao lujiu taki tan cham khe ram lam di sa. Singgiu ki lam, dede lam taki tan jiu khat khat tu jusi jiu aliu taki tan cham khe. Haiga ram bang aliu taki tan ju ma bo-e kan lo jisra. Interest bam ma bo sa. Luang buang bo. Nam lam, dui lam, singgiu lam ke meng taki tan se. Ai, akinam se interest habo sa. Chiubi de town lung ga ronna taki tad khai ta dabo. Chiudi aram lam ra ngao ye. Aram lam ra ngao phui khai keng bamme taki tad khai ni ye. Khara taki tad cham khe mathiu sa. Tukhoi hai se suan gu de chiu-e. Ngen plan bam tukhoi, pung khat ning ga kiu bamme. Tingphu hao ne tukhoi, tingphu thiu plan hao khang ne. Aliu se, suan sira chara ki outside lam ke tad tad le, kap ka ga church ram mi visit thiu jiu ja. Chiulujiu tad kuma bon di bamme. Chiulujiu evening ga se, hai college gu service si bam rabo-e, chawan gu service sa. Si chawan gu service kajao rabo-e, aliu thainai sa. Chiu ma? Bye. Thon kiu e. Thank you. Thank you, man, chiu thon kiu e. Adao lan khe. Bye. Ira cham lan khe. Like and subscribe more, more. Like and subscribe. Israel niu din like and subscribe thiu khai lo jiu din ne. Thank you de. Thank you de.